Vpè mè nvmchvng rìé, Gvray mòngkà 66 bok yv́ng kèní lv̀ngdø̀m í we Dvtankàru bok taq dvtanò we mvshǿl tiqshvlé cè nøngmaq dvdvmlv́m wèí. Dvtankàru bok nø mv̀rshv̀m dvtan we mø̀í nìnø chaqdvp dvtanò we wakà íe. Dvtankàruò mvshǿl mvshv́lpvrá nø mvzøngshìlv́m ciq nø kàru bok ngò nv̀mlat yv́ngø gø, lv̀ngdø̀m yv́ngø gø, nøt shø̀mlv́m ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íe wa we dv́nkà íe. Dvtan 1 tut 3 ciq, 22 tut 7 ciq taq shø̀ nòe. Dvtankàru bok nø angkàng pè Yesu Kristuí dvtanò we kà íe. Angkàng pè Yesu Kristuò mv̀rshv̀m kaq svng dvtanshì we tvrà gø íe. Yesu Kristu ang vdè kaq svng chaqdvp yv́ngshì dø dvtanshì we íe wae. Yabok kàruò ang mvtú tvrà mvshǿl nø Yesu Kristuò mvshǿl íe. Dvtankàru yabok svng vrūò pè nø lambok 12 pè yv́ng kèní dvzv́r Yohan íe. Ang nø angkàng pè Yesu Kristuí gvzà shù ngò we tiq gǿ gø íe. AD 81 nvng 90 nǿng ìdung taq Roma dàni pè Domitian koqkv́m wv̀r taq Gvray mòngkà í we Yesu Kristu dvbùshv̀ngkà shvngøtnò dvshvng vdu yv́ng kèní gvzá te we bangni tì dvhø̀ø vl we Patmo tì cø̀n long taq rú ngò we vhǿm yà ngà. Weyv́ng koqkv́m pè vmíng vkv́ng kèní rú ngò we vhǿ mò dvgvp yabok Dvtankàru vrū yà ngà. Dvzv́r Yohan nø kàngpè nárnì taq shanshér pvlàcèí ø mò we, zø̀ mò we vdóng taq vl dvgv̀m, ang mèpvng lap kèní bòche shaq tiq lòng táshì ráì nø nàí èyà ngò rì svng nàruò. Wekvt Epesu, Smyrna, Pergamu, Tiatira, Sardi, Filadefiya nvng Laodishiya mvrìng rì taq vl we shvngø̀mré we shvngøt long svng shèrìò èv̄le wae. Dvtan 1 tut 11 ciq taq dvtanòe. Dvzv́r Yohan nø shaq táshì lap svng pongshø̀ng nø yv̀ngò nøng nø svmi gwìn shvngøt chv̀ng rvwè yv́ngø angkàng Yesu Kristuò dàlv́m í we rì svng yv̀ng bǿngà. Wekvt Yohan nø shì vsvng dø ang hí yv́ngø kupmv́mà. Ang wur vbàngpā nø ngà mvdv̀m hapshì daqì. Mèsèrèni ngà nø nv̀mlat pè gø, lv̀ngdø̀m pè gø ǿngàe. Ngà nø cúnshì pè ǿngàe. Ngà nø shí gø shø̀ng yv̀ngà. Ngà nø dvciq lvpat cúnshø̀ng nø shìlòng nvng zùpvng dang ang shv̀msò puqrì gø ngàí lv́ngòe. Wervt nø nàí èyà ngò rì gø, akvt v̄l rì gø, akvt kèní kukaq bø̀n long we gø nàruò èv̄le. Nv̀mlat tiqciq taq yà Dvtankàru, nv̀mlat ciq nø yalòng Dvtankàru svng vshø̀m wál vwá lòe. Tiq nø nàí èyà ngò rì wakà shø̀ nòe. Dvtan 1 tut 9 ciq kèní 20 ciq dòng taq v̄le. Akvt v̄l rì gø nàruò a lòe. Dvtan 2 tut nvng 3 tut vdòng taq v̄l lòng íe. Vshø̀m, akvt kèní kukaq bø̀nlv́m rì gø nàruò. Dvtan 4 tut nvng 22 tut vdòng taq shø̀ nò rì svng wae. Dvtankàru bokngò vní ciq waciq nø angkàng pè Yesu Kristu lashì daq we nv̀mlat wál nvng vní wál wawál svng vshvlá dv̀ng wa pvgaq shálv́m vchvk we íe. Ya vní wál svng shvlá wa ècí ngò èsháò kvt wa Dvtankàru bok cíngshì we íe. Metiq wál, nv̀mlat wál shvngø̀mré svng vbun bø we rapture. Tiq, angkàngpè Yesu Kristu nø angò koqkv́m rúngtv̀ng kèní lashì daq nø vháng ram rv̀ngzā shv́rpè Yesu Kristu nvng vhømlv́m rvt rvmøt taq tv̀m nàbun bǿìe wae. 1 Tesaloni 4 tut 13 ciq kèní 18 ciq vdòng taq shø̀ nòe. 1 Korintu 15 tut 51 nvng 58 ciq vdòng taq gø shø̀ nòe. Vní, angkàngpè Yesu Kristu angni 1 Korintu 1 tut 8 ciq, 2 Korintu 1 tut 14 ciq taq shø̀ nò we dvzv́r Poloí shø̀ nò kaq íe. Vshø̀m taq nø shanshér vsvngrì kaq lu bøe wae. 1 Tesaloni 4 tut 16, 17 ciq taq shø̀ nò kaq íe. Vbì brìmbrìm shór we sháng kùrbù chv̀ng ǿngàe. Dvtan kàru 22 tut 16 ciq pungwà rv̀ngzā shv́rmè í we shvngø̀mré svng vgùnglv́m íe, vbunlv́m íe. Chuq, wervtø̀ taq rvgaq tø̀mø dvshà mvhøt vtv̄ng shvngøt lòng bø̀n longe. Nvmbat shvngøt, Yesu Kristu shvngø̀mré svng lùlv́m, vgùnglv́m ang rvtø̀ mvsháshì wae. Màti 24 tut 36 nvng 42 ciq taq shø̀ nòe. Vrá méní vní lòng wa lòng dvtan shvdaq we nø tiq angkàngpè Yesu Kristu nø muqlàng ram rvmøt rì nvng jòrú we ngø̀rdvgùng gùngshv̀ng ngò tiqdø lashì daqe. Dvtan 19 tut 11 kèní 16 ciq, Màti 24 tut 29 nvng 30 ciq vdóng daq, Màku 13 tut 24 yv́ng kèní 27 ciq, Luka 21 tut 25 kèní 28 ciq vdóng taq vl we mvshǿl íe. Vní, angkàng pèò angni tolv́ng gø shønshì bǿì, 1 Tesaloni 5 tut 2 ciq taq shø̀ nò kà íe. Vshø̀m shanshér vsvng rì nvng tiqdø angkàngpè Yesu Kristu nø lashì daqe. Yuda 1 tut 15 ciq taq shø̀ nòe. Nvmbat bì angkàngpè Yesu Kristu nø dvrá dvràlv́m dvrá vjì pè íe. Malaki 4 tut 2 ciq taq shø̀ nòe. Pungwà vsvng angcè pè í nø ngv̀nshà rì kaq svng gvcaq nò nø angò vsvng rì kaq chv́ng shvlut lú ngòe. Angò vsvng rì wa we nø Israel vsvng rì kaq shøn mvyǿe. Nvmbat chuq vmíng vkv́ng vl pè Yesu Kristuí tiqkíng nǿng øp lú ngòe. Nvmbat shvngøt nvmlat lashì daq we wál vdv́ngvm mèpvng shvngøt nǿng vdv́ngvm mèpvng taq kadø bø̀n longe wa dang íe. Dvtan kàruò mé tiq wál mòngkà ciq taq gvrayí tvleò we dvtan bv̀nlì wakà yv́ng lúnshìe. Wervtnø welòng dvtan kàru nø angkàng pè Yesu Kristuò dvtan kàru dvtan bv̀nlì í we íe. Angkàng pè Yesu Kristuò mv́rdaq wv̄m svng poqò we dvtanò we íe. Angkàng Yesu Kristu svng dèdè chaqdvp mvshv́lshì dø dvtanò we mòngkà íe. Yabok dvtan bv̀nlì kàru nø dvnggvp vbì dvkǿm ku yv́ng lúnshìe. Tiq dvnggvp nø gvrayí nø Yesu Kristu svng dvtan bv̀nlì yawál tvle aqmò we íe. Wemèpvng Yesu Kristuí nø angò muqlàng dvzv́r svng dvzá rò nø coqcv́n pè dvzv́r Yohan kaq svng dvtan bv̀nlì svng dvtanò shá dvzá rò, vrū dvzá rò we íe. Wemèpvng dvzv́r Yohaní nø gvrayò mòngkà svng angkàng pè Yesu Kristuò shvkse kàrì angí yà ngò dø dvsha ngòe. Ra dvtan 1 tut 3 ciq kàru yalòng nø chvk dø mvzønglv́m angciq yv́ngshìe. Welòng nø kà dvtut kà yarì røò vsvng nvng vrūshaqrì svng tā nø cv́n døng vsvng rìí nø nøt shø̀mlv́m lú nòe wa kà íe. Yalòng dvtan kàru taq nvmbat shvngøt chv̀ng mvmé shø̀ nòe. Shvngø̀mré shvngøt lòng, kàru shvngøt lòng, dvzøk shvngøt dv̀m, dodi shvngøt lòng, gwìn shvngøt chv̀ng, rø̀ng shvngøt táng, vgo shvngøt chv̀ng, ne shvngøt chv̀ng wa rì íe. Wervt nvmbat shvngøt nø gvray nvng cing we nvmbat íe. Kø̀m zøpmá mì we nvmbat tiq lòng íe wa dvta nò we íe. Nv̀mlat wál svmaqcè yà ngì we yayv́ng nà rì shvngbe gvray mòngzø̀l lòng lat lú ni pàmvrà.